और छेदी लाल बेटवा, कहाँ रहा बे तक तू? तोका हेरत रहे इतना देर से, बतावा। अरे माई जौन हा बैठ के उपरी पाथत ही है, कंडवा जौन हा तनिक समकिया के धरे दे वहीं सेडिया मा। ए बाबू, देखा, अब हमार नाम छेदी लाल नहीं बाटे, अब हम होइ गा ही सुराख अली। ठीक है? तुमसे कहा कि हमारा नाम बदला नहीं, बदला है, हम गए मौलवी से मिले तो हमारा नाम बदल दे। हमारा नाम है सुराख अली, हमका सुराख अली बुलाया। अब देखी हमका के चिढ़ावा स्कूल मा। और हो छेदी लाल, आइ गया फिर आज। देखा बल्ली टल्ली, हमार नाम छेदी लाल ना बाटे, अब से हमार नाम होइगा सुराख अली। सुराख अली होइगा है। ए, पहले रहा छेदी, अब होइगा सुराख। इनके नाम पहले रहा छेदी, अब भेलन सुराख अली, धर्मे बदल लेहेन हो। धर्म बदले ता नामो बदली, बताओ ले। अब जादा ना बोल्या, ना तो हमारा होए मार क्लास मा। अब हम अपने बाबू से बताउब, कहाँ शिकायत करब? तोहरे घरे जइहैं मेरे बाबू, और तोहरे महतारी बाप से शिकायत करिहैं, सही हो जाबा। अरे बेटवा, स्कूल से कब लौटे तू? हमका लौटे होइगा 2 घंटा बाबू, लेकिन तोका हम लखत लखत बतावा चला आए बहरे, और तू हमका हियाँ मिला। बतावा, हमरे स्कूल में से हमका दूसरा नाम बदल लीन आपन, छेदी लाल से सुराख अली कइ लीन, तब हमका चिढ़ावत हैं। बतावा, हम का करी? कहाँ जाई अब? अब स्कूल नहीं जाई, पढ़ाई लिखाई छोड़ दी। अरे अरे नहीं बेटवा, तब तो इतना बढ़िया तोका नाम पन्ने से रखवाए रहे हम, छेदी लाल, तो तू चला गया मौलवी लगे और बदलवा लिहा धर्म, बतावा लिखा लिहा सुराख अली, तो सब दोनों मतलब देख के भा, का करे परेशान रहा। अरे बाबू, अब हम सुराख अली वाला नाम बदल देब, हम जाते ही उनके सिख धर्म वाले में, उहमन जाके उनसे बतलाब सरदार से, उनसे नाम बदलवउबे। और पाजी, किधर जा रहे हो? सरदार जी, हम आवा ही आपन नाम बदलवावे। ओ पाजी, डरने की जरूरत नहीं है, मेरे पास एक बहुत अच्छा नाम है, अभी बताता हूँ वो नाम, आज से आपका वही नाम हो जाएगा। हाँ हाँ, बतावा बतावा, हम तो इंतजारे करते ही। आज से तुम्हारा नाम हो जाएगा बिलोक्का सिंह। कैसा नाम है? बिलोक्का सिंह। क्या नाम है! वाह भाई वाह। अब आप आज से सुराख अली की जगह बिलोक्का सिंह बन गए हो। अब जाते ही हम, अब देखी के चिढ़ाए, बताई हम, अबकी सही करे सबका। और भाई सुराख अली, क्या हाल चाल है? टाइम से आ जाते हैं स्कूल, होमवर्क भी करते हो कि ऐसे चले आते हो? तोहका हमरे होमवर्क से नहीं मतलब, तू आपन होमवर्क पूरा करा, ठीक है? और रही बात हमरे नाम के, तो हमारा नाम आज से सुराख अली नहीं बा, अब हमारा नाम है बिलोक्का सिंह। बिलोक्का सिंह, ई कौन नाम धैले है फिर तू? उल्टे पुल्टे नाम रखा रहा सब, जहाँ से पावा था सब उठा के अपने माथे चिपका लेता है। बहुत तगड़ा था सलाहकार है, गजब गजब का नाम तो करे था। ए, अब ठीक से रहा, अगर हमरे नाम से छेड़खानी कर्या तो ठीक न होई, ना तो हमारा तहार क्लास के बाहर होइए पटकी पटका। अरे इतना क्यों चिढ़ा रहे हो भाई उसको? उसका नाम है, रहने दो। नहीं नहीं, गजब नाम धरे हैं इनके, गजब नाम धरता है भाई, बार बार हर दिन ये नाम ही चेंज करता है, इनके कौनो नाम ही नहीं सेट होता है। पहले धरे रहन छेदी लाल, छेदी लाल से हो गए सुराख अली, और सुराख अली से बदल के हो गए ए, इनके का नाम धरे हो, का बतावत रहे तू वही? बिलोक्का सिंह, बिलोक्का। हाँ हाँ, बिलोक्का सिंह धरे हन फिर से उठाइ के, बतावा। अरे ये तो बढ़िया तो नाम तो है, काहे के इतना का परेशान करता है? क्लास में ध्यान द्या, सर जी आवे वाला वही लइके डंडा और डस्टर तो कहा गाड़ काट देंगे। अब वही सर जी हैं तो हम बता दी कि हमका ये बंडी बहुत परेशान कर दे रहे हैं। चला ठीक है भाई, शिकायत करा जहाँ करे के होए। लेकिन यार बिलोक्का सिंह, हमका तोहार नाम जमा नहीं तनिको। बिलोक्का सिंह कौन नाम धरे है? सुराख अली धर्या, छेदी लाल धर्या, लास्ट में एक बिलोक्का सिंह पटक गया। अरे कौनो तगड़ा नाम धरा, तगड़ा, जेकर अंग्रेजी में नाम धरा करा। तगड़ा नाम अंग्रेजी में धर्या तो सबका समझ में आए, बढ़िया अलग नाम है कौनो। अच्छा, तो तुही बता द्या कौनो बढ़िया नाम, बता द्या कौनो नाम तगड़ा होए तो। अरे एका हम ना बताउब, एकरे ताईं चले पड़े चर्च तुका। चर्च में चला, इतने हमारे साथी हैं, वो बढ़िया नाम रखावा थेन। तार नाम रख दिया नंबर 1 के। तो चला फिर आवा, चली जाए तुरंत चर्च। अरे कहाँ आइ गए हम सभी, चर्च मा आ तो गई, लेकिन केहू मिलते नहीं बाटे। अरे रुका रुका, गम खा, उनका हम पादरी महोदय का बोले ही, आवत होंगे। हाँ तो बताइए, क्या समस्या है आपकी? कुछ नहीं, बस थोड़ा सा बस वही नाम रखना था। इनका एक पुराना नाम है, उसको बदल करके आप अपने धर्म के हिसाब से कर दीजिए। अच्छा अच्छा, बस अतने से काम है? तो देखा, 2 मिनट के अंदर इनका नाम बदल दो। हाँ हाँ, 2 मिनट का काम है, हम तीन ना एक्सपीरियंस ले चुका ही। जल्दी करा, निकली, हमहूँ जाई। ई ले, फिर तुका नाम देते ही हम। तुम्हारा नाम है विलियम होल। क्या नाम है? विलियम होल। विलियम होल, ये नाम याद रख लो। अब इसी नाम से अपना सब काम चलाओ। नंबर 1 का नाम है गए। अब हम जाके सबका बताउब कि हमारा नाम अंग्रेजी में है विलियम होल। देखा हो, अब हमारा नाम होई अंग्रेजी में विलियम होल। हम खुद कहत रहे, अंग्रेजी में नाम धरा। अब देखा ता कितना बढ़िया नाम है। चला ठीक है, आवा चली जाए अब स्कूल। हाँ चला, चली जाए। अब जे हुआँ चिढ़ाए बताया, अब होई मार हुआँ। ए सुराख अली, ए सुराख अली। हमरा नाम सुराख अली नहीं है, हमरा नाम है, अब हम अंग्रेजी में नाम धरे हैं यहाँ पे, विलियम होल, ठीक है? अब चिढ़ाए, अब जो चिढ़ावा कोई अंग्रेजी, क्या हुआ, हमका ना समझ में आयु? गजब के मनई है तू। एहटा भरे के हर रोज नामे बदलता था। कहौं छेदी लाल, तो कहौं बिलक्का सिंह, तो कहौं हुक्का सिंह। जितना नाम पावा सब फिट बैठा लेता अपने ऊपर। अब धइ के आवा कौन नाम? विलियम होल। हाँ हाँ, ये विलियम होल। जौन जौन तुका मनई मिल जाता है नाम धरे वाले। अब एका बदले ना, ना तो होइ जाबा सही तू। तुमका अगर चिढ़ाया हमें नाम से आज के बाद, तो ठीक ना होई। अरे तू चाहे जितना नाम चेंज कर ले, तुका चिढ़ाउब तो जरूर हम। देख ले बल्ली, अब ठीक से रहा। अरे विलियम होल, का हाल चाल है विलियम होल? हम तो कहा विलियम है ना, विलियम होल। सारे नहीं कि का बताई तुका हम, अब कल से हम स्कूल में ना अउबे, देखा जाए जौन होए फिर। अरे पंडित जी, भले मिल गया तुमका, बतावा, मौज कर रहा अपना, बड़ा कैसा वाला है। हमका जौन नाम धै देहा ती, हमारा नाम छेदी लाल, छेदी लाल से हम बदल के आपन नाम धराइन सुराख अली, फिर दोबारा तिबारा नाम धराइन, हमारा नाम फिर से गड़बड़ धरे सबे, फिर से बतावा, नाम धरे बिलोका सिंह, और अब हम आपन नाम धराइन फिर से दोबारा, धरे हमारा नाम उठाइ के फिर से का धरे, अब धरे विलियम होल, अंग्रेजी नाम डाल देन। अब हम बतावा, चार चार नाम हमारे माथे चपका है, कौने नाम से हमका दुनिया जाने? ए बच्चा, मैंने तुमको तो पहले से बताया था, इतना अच्छा नाम है, इसको छोड़ना नहीं, लेकिन तुमने बहुत बड़ी गड़बड़ी की है। अब अगर कोई गड़बड़ी हो जाती है, तो उसको सुधारने का मौका मिलता है। मौका यही है कि अब तुम अपना नाम फिर से वही छेदी लाल रख लो, तब कहीं आगे बढ़ पाओगे। हाँ महाराज, धै द्या, उहे छेदी लाल धै द्या। पगलाइ गा बाटे, हमारा दिमाग खराब होइगा। छेदी लाल, हमरे जौन नाम धराया, उहे धै द्या, ठीक है। अब आज से हम छेदी लाल रहबे, देखा जाए जौन होई, अब चाहे जे चिढ़ावे, आ चाहे ना चिढ़ावे, हम सुनबे नहीं करब। हमारा नाम जौन बा, उहे रहे, सबसे बढ़िया नाम है छेदी लाल, और अपने धर्म फिर से वापस आ जात ही। अब हमारा धर्म सनातन धर्म, हिंदू धर्म आटे, हम आज से छेदी लाल के रूप रहबे, और केहू हमका जौन चीज का शिकार करे, करे, जेका चिढ़ावे के हो चिढ़ावे, हमसे कौनो मतलब रहे ना। धन्यवाद। अब हम पंडित जी आपका प्रणाम करते ही, चलते ही, अपने बाबू हरे से मम्मी हरे क्षमा मांग लेबे। खुश रहा बेटवा, खुश रहा, भला अच्छा काम करता है, हमारा आशीर्वाद हमेशा तोरे पर बना रहे।